Assalamu alaikum. In this video, I will talk about husband and wife. Why don't you understand your wife? Why don't you understand your husband? Today, I will talk about this topic. Aijja aññí e bídiyor mazé hotá hoiyúm de zamai óddo bouwor baabute. Kiyólla zamai ókkole bou aindóre nobuzé de, ar kiyólla bou ainde zamai ókkolore nobuzé de. Aijja hé topikoré hotá hoiyúm. Edinna uggúa bou boiddor héçe zaiyaré hoódde añár uggúa tabis do. Boidde hoódde ki tabis? Hítunor mazé bouwe hoódde, hoódde añár zamai añáre deéi nofare, añáre zalat táke. Hétolla añár uggúa tabis do. Hítunor mazé boidde hoódde tuttú hoódde fañssán bagór keñc lagibóu. Bouwe hoódde aññí bagór keñc hontú ainnúm? Boidde hoódde tui zintú aníbi angói. Hoódde ekkán rasta dahái di faijjúm, ítar loi eré zuhazuk goillé de asé keñccín fabi. Bouwe hoódde híndi loile dahái do. Bouwore boidde de asé manúiccúa dahái diyé. Ibá de asé manúiccúa loi zuhazuk goríba ze manúiccúare buzáiya hoódde añáttu hoódde fañssán keñc lagedde bagór. Hítunor mazé manúice hoódde, thík asé, ó bakkóttu zaiyaré tui fañssán keñc loigói. Ibá hoódde aññí keéngorí loiyúm? Hoódde tui hoódde zaiyaré hoódde ibáre bonai tonai ar kissú hába tába ar de asé fañssán keñc loi faribí. Tui de asé kucíc goillé. Hítunor mazé ibá zaiyaré bagóre boóut din sesta goríba ze, emmái sesta goríba de asé fañssán keñc loiyé, fañssán keñc loiyaré de asé kúci kúciye boiddor héçe aiccé, boiddor héçe aiyaré hoódde kúci gorí dóro aññí fañssán keñc aní ehón añáre uggúa tabis do. Hítunor mazé boidde hoódde tuttú tabis nolagibóu. Duniyair mazé hóraf óilde januaror bútore bag. Tui de asé bagóre dó bonaiyaré fañssán keñc aní faijjós. Tui kucíc goijjós de bagóre bonaiyaré fañssán keñc aní faijjós de. Yáye tui zudi tor zamairé zudi buzáiti óitoba kucíc goittí bóli gomot aníbolla tui gom gorí faittí óitoba tui zaiyaré ítar loiyaré mili faittí, giya gorí faittí. Hétolla de asé tuttú honó tabis nolagibóu, tor tabis óilde ese bottan. Hás gorí añárar ekkán kominitir mazé beca beci héndikka. Zamai ódde asé maramari, dóradóri, hoijja haçi. Ezzone ezzone buzíbolla kucíc nogoré, maintor mazé yían aiyé de ibá hóraf falla, ete hóraf falla. No ósole tuñí sesta gorí soó. Sesta goillé ibáreó gomot aní faribá, óitoba yá uggúareó gomot aní faribá, tuáñr zamaireó gomot aní faribá, tuáñr bouworeó gomot aní faribá. Aijjar bídiyo eddúr, onorá zudi bídiyo gom lage añár Facebook page ore like goríba ar follow goríba. Zudi YouTube ottu soódde tákile oboicce añár YouTube channel ore subscribe goríba. Thank you for watching this video. Assalamu alaikum.